संगवारी हो, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। मैं हरौं मालती निषाद, अउ आप सबके स्वागत हे हमर यूट्यूब चैनल मालती निषाद सीजी में। संगवारी हो, अभी बजे हावे रात के लगभग 8 बजने वाला हे। अउ आज हरे गणेश जी के हवन वाला दिन, हे ना। गणेश मढ़ाए हन हमन ह घर में, तो आज हवन वाला दिन हरे संगवारी हो। त अभी तक हमन ह हवन नइ करवाए हन। आज हरे 6 तारीख, तो कौन कौन मन 6 तारीख के हवन करवाए हो तेमन बताहू कमेंट करके। बहुत झन मन ह ना, कोई मन ह 6 तारीख के विसर्जन भी करे हे ना, लेकिन हमर गांव में होइस का हे कि आज हमन हवन करवाने वाले रहे हन नहीं, मंझनिया कन होए रतिस हवन। लेकिन जो महाराज जी आथे ना, वो महाराज के परिवार में कोई कुछ होगे संगवारी हो, खतम वतम होगे ना, तो ओकर सेती वो महाराज ह नी आ पाइस हवे। ततका बेर ले संगवारी हो, दूसरा महाराज ला देखत देखत बहुत ज्यादा समय होगे। त अभी 8 बजे हमन ह गणेश जी के हवन कराथन। आज सोचे रहे कि हमन हवन करके संझा तक ले ठंडा कर देबो अइसे कहिके, लेकिन नी हो पाइस संगवारी हो, काबर कि महाराज जी आई। अउ ये दे, ए हरे मेन बादशाह जेन हा पूरा तैयारी करत हे। आ ना, आज एकर हा मारा मारी हे संगवारी हो, महाराज ला ना, एकर हा पूरा सब पीछे पड़े हुए हावे, काबर कि जे महाराज हा आथे ओ हा बेचारा घर कुछ होगे। ए देख अभी, जय जोहार, जय श्री राम, अलख निरंजन। ए संगवारी हो, एला हमन जबरदस्ती धर के लावत हन का, हे ना। अउ रोशन ह ना बेचारा 4 बजे के लगे हवे तैयारी में। अउ ये दे हमर घर गणेश जी ये दे विराजमान हवे। आज हवन हे, काली हमन ह विसर्जन करबो। कोन कोन मन ह 7 तारीख के विसर्जन करे हो तेमन बताहू कमेंट करके। अउ सब लइका मन देखो, एमन पूरा लाइन लगे हे ना। तोरो घर गणेश माढ़े हे? ओ दे, सब लाइन लगे महाराज ला देखत हे। ये दे, जय जोहारिया, श्री गणेश, श्री गणेश। दादी। ये दे मम्मी मन एती, सब लाइन लगे। चलो चलो, हाँ। ये दे बेचारा रोशन पूरा हे, करे हे ये दे। चलो, आगी लाओ, आगी बुगी जो भी। अभी आज के झन के करे हस महाराज? भाई, लगभग पूरा चांदी चांदी हे का? चांदी चांदी। जय। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा स्वाहा। स्वाहा। या देवी सर्वभूतेषु रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै नमः स्वाहा। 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 ओम सोमाय नमः स्वाहा। स्वाहा। ओम रामाय नमः स्वाहा। स्वाहा। ओम केतवाय नमः स्वाहा। स्वाहा। ओम रामाय नमः स्वाहा। स्वाहा। ओम ब्रह्माय नमः स्वाहा। स्वाहा। ओम बुधाय नमः स्वाहा। स्वाहा। ओम बुधाय नमः स्वाहा। स्वाहा। ओम राहवे नमः स्वाहा। स्वाहा। ओम राहवे नमः स्वाहा। स्वाहा। ओम शनिश्चराय नमः स्वाहा। स्वाहा। ओम राहवे। स्वाहा। ओम ब्रह्माय नमः स्वाहा। स्वाहा। या देवी सर्वभूतेषु रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै नमः स्वाहा। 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 या देवी सर्वभूतेषु रूपेण नमस्तस्यै नमः स्वाहा। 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 ओम ब्रह्माय नमः स्वाहा। स्वाहा। ओम ब्रह्माय नमः स्वाहा। स्वाहा। ओम ब्रह्माय नमः स्वाहा। स्वाहा। ओम राहवे नमः स्वाहा। स्वाहा। ओम केतवाय नमः स्वाहा। स्वाहा। ओम राहवे नमः स्वाहा। स्वाहा। ओम गंधाय नमः स्वाहा। स्वाहा। ओम बुधाय नमः स्वाहा। स्वाहा। ओम बुधाय नमः स्वाहा। स्वाहा। ओम शनिश्चराय नमः स्वाहा। स्वाहा। ओम राहवे नमः स्वाहा। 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 ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि स्वाहा। स्वाहा। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि स्वाहा। स्वाहा। ओम सोमाय नमः स्वाहा। स्वाहा। ओम रामाय नमः स्वाहा। स्वाहा। ओम राहवे नमः स्वाहा। स्वाहा। ओम ब्रह्माय नमः स्वाहा। स्वाहा। ए दे, हो गे संगवारी हो हवन। चार भुजाधारी की जय। जय गणेश, जय गणेश, जय गणेश देवा। माता जकी पार्वती पिता महादेवा। जय गणेश, जय गणेश, जय गणेश देवा। माता जकी पार्वती पिता महादेवा। अंधन को आँख दे तो कोढ़िन को काया, बाझन को पुत्र दे तो निर्धन को माया। जय गणेश, जय गणेश, जय गणेश देवा। माता जकी पार्वती पिता महादेवा। हाल चढ़े फूल चढ़े और चढ़े में। जय गणेश, जय गणेश देवा। माता जकी पार्वती पिता महादेवा। शाम सरया सफल की जसेवा। की। चलो, जय करो, जय करो, जय करो, जय, जय। मूसे की सवारी की जय। जय करो, जय। चलो, जय, जय। हाँ, चल। भोग लगाओ, चलो भोग लगाओ। हे संगवारी हो, हमर घर के हवन हो गे, मस्त, ए दे सब हे बंद। पाँच ये खात रहे। चलो। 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 हो गे। ये हुला। त संगवारी हो, फाइनली हमर घर के भगवान जी के हुमन हमन कर डरेन, हवन, हुमन हवन जो भी हे, मतलब आज हमन हा गणेश जी के हवन कर डरेन। काली बनाही विसर्जन वाला वीडियो संगवारी हो, है ना? जब भी हमर घर कुछ भी होथे ना, तो पारा परोस के मन आथें, बहुत ज्यादा अच्छा लगथे एकदम। मतलब हमर जो पारा हे ना संगवारी हो, एकदम पूरा परिवार वाला हवे। मतलब कुछ भी होथे ना, भले ऐसे गोतियार वाला परिवार ना हो, लेकिन ना एकदम पारा के मन एकदम ज्यादा मिलजुल के रहथे ना, एकदम अच्छा लगथे संगवारी हो। कहीं भी मैं जाथों ना, तो हमर पारा ल बहुत ज्यादा मिस करथों। जैसे मैं अभी 3-4 दिन से घर से बाहर रहे हूँ, और आज आए हूँ संगवारी हो, अउ आज मोला बहुत अच्छा लगिस कि मैं हवन में शामिल हों। मैं नहीं सोचे रहे हूँ कि मैं हवन में शामिल हो जाहूँ, ठीक है? काबर कि काली होने वाला रहिस हवन हा, लेकिन एमन हा आज करवाइस हवे, मतलब महू ला शामिल होए के मौका मिलिस संगवारी हो। तो चलो, अभी एक घर अउ हवन होथे, ओकर घर जाबो, अउ काली आप मन ला विसर्जन के वीडियो देखे बर मिल जाही। तो चलो संगवारी हो, आज के वीडियो ला इही करा रखत हन। अउ हाँ, हमर घर आज प्रसाद के रूप में हमन का बनाए हन, चलो मैं दिखात हूँ। संगवारी हो, एला ना, आज दिन भर सोवई बुता चले हे मोर, मैं हा सोए रहे हों, त एला भाभी बनाए हवय, है ना? एला का कथे, हलवा बनात रहिस, लेकिन एहा ना ज्यादा मीठा हो गे त ओकर सेती, नहीं, शायद ज्यादा गिल्ला हो गे, तेकर सेती एला कतरा म बनाइस हवे, त कतरा म जलेबी रंग ला डाल दे हे संगवारी हो। अब ये आप मन ला पीला पीला दिखत हे, लेकिन एहा ना जलेबी वाला रंग हरे। अउ ये दे एकर पूड़ी अउ ये दे कतरा बनाए हे संगवारी हो। तो चलो, एक घर अउ होथे, ओकर बाद जाबो तहन खाना वाना खाबो। हमर पड़ोसिन घर अउ ये दे घर मढ़ा हे गणेश, तो ओकर घर फिर करत हावन। स्वाहा, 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 कान मिठी, स्वाहा, स्वाहा। जय गणेश, जय गणेश देवा, माता जकी पार्वती पिता महादेवा। जय गणेश, जय गणेश, जय गणेश देवा, माता जकी पार्वती पिता महादेवा। दीनन की लाज रखो शंभु सुतवारी, कामना को पूरा करो जग बलिहारी। जय गणेश, जय गणेश, जय गणेश देवा, माता जकी पार्वती पिता महादेवा।